ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱢᱟᱱᱮᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱤᱛᱟᱹᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩᱭ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱮᱡᱩᱠᱮᱥᱚᱱ ᱥᱤᱞᱟᱵᱚᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱠᱚ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱢᱟᱱᱮᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱡᱩᱦᱩ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱨᱟ ᱡᱩᱦᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱜᱟᱱ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱪᱮᱫ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱢᱟ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱷᱟᱸᱫᱟᱢ ᱜᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱥᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱢᱟ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱢᱟ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱢᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱷᱟᱸᱫᱟᱢ ᱜᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱫᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱷᱟᱸᱫᱟᱭ ᱜᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ? ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱫ ᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱠᱚᱯᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱮᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱤᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱠᱚᱯᱚᱭᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱦᱮᱡᱟᱫ ᱠᱤᱱ᱾ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱨᱟ ᱡᱩᱦᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱠᱚᱯᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱮᱡ ᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱨᱮᱢᱟ ᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮ ᱟᱨᱡᱟᱣ, ᱯᱟᱨᱟᱝᱜᱚᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱱ ᱟᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱟᱨᱡᱟᱵᱼᱟ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱚᱛᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱟᱝᱜᱚᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱩᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱠᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱷᱮᱜᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱷᱮᱜᱮᱫ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱦᱩ, ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ, ᱪᱷᱟᱸᱫᱟ, ᱛᱚᱯᱚᱞ, ᱡᱚᱛᱟ, ᱡᱚᱴᱟᱣ, ᱵᱟᱯᱞᱟ, ᱵᱷᱮᱜᱮᱫ, ᱪᱷᱟᱰᱟ, ᱯᱟᱨᱟᱝᱜᱚᱛ, ᱢᱩᱠᱩᱛ ᱟᱨᱵᱟᱝ ᱢᱩᱠᱛᱤ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱚᱛᱟ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱟᱫ ᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱢ ᱠᱤᱱ ᱨᱟᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱨᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱩᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱢᱟ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱠᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱟᱫ ᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱠᱤᱱ ᱨᱟᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱮᱢᱟ ᱦᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱚᱯᱮᱞ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱟᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱤᱱ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱨᱟᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮᱭ ᱚᱯᱮᱞ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ, ᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱢᱮᱱᱢᱟ ᱱᱤᱠᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱜᱚᱜ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱱᱤᱠᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱜᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱠᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱚᱯᱚᱛᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮ, ᱮᱭᱟᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱮᱭᱟᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱮᱭᱟᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ, ᱛᱟᱨᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱ, ᱛᱟᱨᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱡᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱟᱲᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱹᱨᱤᱥ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱱ, ᱢᱤᱫ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱤᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱡᱮ ᱟᱲᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱟᱹᱨᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱢᱤᱫ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱟ ᱪᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱵᱤᱱ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱠᱚ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱚ ᱵᱤᱱ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱜᱟᱬᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱱᱟᱹᱱ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱤᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱤᱱ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱤᱛ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜᱟ, ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱟᱨᱡᱟᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱫ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ, ᱢᱤᱫ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱨᱤᱛ ᱮᱴᱟᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱤᱛ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱟᱨᱡᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱫᱚ ᱫᱩᱠ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝᱟ᱾ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱤᱛ ᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱢ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ, ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱤᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱤᱛ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ, "ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨᱮᱢ ᱩᱫᱩᱜᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟ ᱥᱮᱞᱤᱧ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱪᱮᱫ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱢ ᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢᱮ᱾" ᱟᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ, "ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱤᱛᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱪᱮᱫ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱨᱤᱛ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱢᱜᱮ ᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢᱮ᱾" ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱ, ᱟᱫᱚ ᱛᱷᱩᱢᱮᱢ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱤᱱ, ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸᱠᱤᱱ ᱜᱚᱰ ᱠᱮᱫ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱪᱷᱟᱱᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱮ ᱛᱷᱩᱢᱟᱫ ᱠᱤᱱ ᱛᱮ, ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚᱣᱟᱜ ᱛᱷᱩᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱰ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱫᱚᱭ ᱪᱷᱟᱱ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱦᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱚᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱮᱠ ᱢᱟᱱᱮᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱯᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱥᱟᱱᱟ ᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱞᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱟᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱚᱲᱚ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱫ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾